Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ыштонъёс адӟем возёсъёслэн ужкагазъёссы федерал экспертизае келямын, но гуртоос чакламзэ юрттэт басьтозы шуыса, оскон туж ӧжыт. Нош мукетыз шугъяськон тэльёсын. Писпуэз быдтыны быгатӥсь кибы шараямын Завьял но Пичи Пурга ёросысь Яган лесничествоосысь нюлэсъёсын. Алексо эмчиос, соослэн ужаны луонлыкъёссы сярысь вераськон ӝутэмын вал туннэ профсоюзлэн кивалтӥсьёсынызы Ижкарысь клиникая куатетӥ больницаын. Литературая тужгес кужмоез удмурт кылын уж вожвылъяськонэ куриськонъёсты куто. Вормисьёсты котьку сямен ик коньдонэн кузьымъёс витё. Куазьлы луыса ыштонъёс басьтэм возёсъёслэн ужкагазъёссы федерал экспертизае келямын. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министрлэн Ольга Абрамовалэн верамезъя, мускытлы луыса гинэ ыштонъёс 738 миллион лыдъямын. Но лыдэ басьтоно на мукетсэ но. Кылсярысь, КЗС-ёсы вуттэм ю тысез огполэн гинэ куасьтыса уг тырмы, сое кык-куинь пол огъет пыр поттоно луэ. Нош со чагыр эстӥськонлы но, дыкужымлы но ватсаса тыриськонъёс. Федерал экспертизае келям ужкагазъёсъя йылпумъянъёс матысь кык арня куспын тодмо луозы ни. Но ужпум мукетыз бордын, пусйиз министр. Удмуртиысь бусыос страховать каремын ӧвӧл, нош сое нырысь ик лыдэ басьтэ юрттэт сётыку, вераз Ольга Абрамова. Та выллем ик югдур бускель улосъёсын но: Башкириын, Татарстанын, Мордовиын. Удмуртиын куазен сэрен шурес режим ялэм, бадӟым ыштонъёс но кунлэсь юрттэт басьтыны оскон сярысь Александр Бречалов вераз вице-премьерлы Алексей Гордеевлы. Озьы ик пумиськонын вераськон мынӥз агропром удыслэн азинсконъёсыныз но азьланезлы чакланъёс сярысь. Туннэ Удмуртия кыскем йӧллэн люкаськемезъя Приволжск федерал округын нырысетӥ интыосын. Но экспортъя уж ляб на. Чакламъёсъя, туэ кунгож сьӧры вузаськемлэн быдӟалаез ньыль но ӝыны миллион доллар пала луыны кулэ. Чектэм вузъёс пӧлын етӥн, мерчан, чечы, рапс, вӧй, йӧл но тылобурдо продукция. Но нимысьтыз саклык етӥнлы. Мерчанэз экспортэ вузан йӧскалык чектослэн тужгес бадӟым инвестпроектэз луоз, шуиз тӧро. Алексо эмчиос, соослэн ужаны луонлыкъёссы сярысь вераськон ӝутэмын вал туннэ профсоюзлэн кивалтӥсьёсынызы Ижкарысь клиникая куатетӥ больницаын ужасьёсын пумиськылыкузы. Федерал катъя котькуд эмъяськонниын ужан интыос эскеремын луыны кулэ вал. Солы луыса, клиникая куатетӥ больницаын ужасьёс ватсаса уждун басьтыны кутскизы. Соос пӧлын операция лэсьтӥсь эмчиос, секыт висисьёсын ужасьёс. Но чапак федерал катъя ортчытэм эскерон валантэмъёсты но шараяз. Кылсярысь, алексо эмчиос вирен герӟаськем интын ужаны уг быгато. Но эмъяськон юртын сыӵе интыосты шедьтыны туж шуг. Миым таӵе ужпум клиникая куатетӥ больницаын 30 ужасьёс азьын сылӥз. Та юанэз сэрттон борды профсоюз басьтӥськиз, вазиськиз Кун Кенеше. Депутатъёсын алексо эмчиослы ужаны луонлыкъёссэс паськытатон сярысь чектон Москвае келямын. Али тодмо ни, та чектон понна дурбасьтӥзы Россиысь 16 улосъёс. Удмуртиын куарусён толэзьысен эмчиослэсь дун тырытэк консультациос басьтыны луоз. Ижкарын сяна таӵе юрттэт сётӥськоз Глазов, Можга, Сарапул, Вотка каръёсын улӥсьёслы. Уж нуиськоз тазалыклы сӥзем ар улсын. Адямиос больницае, ну, уг мыно. И ми малпамы, что адямиос понна ми, врачъёсты, потомы соос доры. И вот соос аптекае ветлыса быгатозы параллельно тазалыксэ аслэсьтыз утьыны. Аптекаосын сюбег эм ӧнеръёс, педиатръёс, стоматологъёс, ортопедъёс, неврологъёс, эндокринологъёс юанъёслы валэктон сётозы. Кыӵе аптекаосын но кыӵе нуналэ пумиськон радъяськоз, тодыны луоз тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн вотэс бамысьтыз. Ньыль выль школа усьтӥськыны кулэ туэ дышетскон арын Удмуртиын. Кыкетӥ куарусёнэ пиналъёс нырысьсэ пырозы Алнашысь, Кезысь, Постолысь но Ижкарысь выль дышетсконниосы. Нош куд-ог школаос понна выль дышетскон ар мукет юртъёсын кутскоз. Отын азьланьтӥсько тупатъян ужъёс. Ижкарын та дыре 48 дышетсконниос выльдӥсько, соос пӧлысь витез огъя шоръёзо школаос. Отысь пиналъёс дышетскон арлэн нырысетӥ толэзьёсаз мукет школаосын тодон-валан басьтозы. Тупатъян-выльдон та дыре мынэ куд-ог гурт школаосын но. Но со уг вера, ужъёс кулэезъя но дыраз уг быдэсъясько шуыса, валэкто элькунлэн кивалтӥсьёсыз. Туэ Удмуртиын мерлыко юртъёсты выльдонъя нимысьтыз программа кутэмын. Соя та ужъёслы котькулэсь но трос коньдон висъямын. Куинь миллиард 300 миллион манетлэсь ятыр висъяське, но со валаны кулэ, ми сое ваньзэ лэсьтыны туэ ум вуттӥське. Гудырикошкон толэзе гинэ кутскемын та ужъёс, кема торги пыр ортчемын та процедураос ведь. Соин ик вуоно аре но выжо на ай та ужпумъёс, то есть куд-ог школаос но нылпи садъёс кылё вуоно арлы. Котькуд ёрос ачиз быръиз вал, кыӵе соослэн югдурзы, шуом, кыӵе школаос но нылпи садъёс кулэ тупатӥськыны. Мурт семьяын будӥсь нылпиослэсь школаосын но нылпи садъёсын сиськемзы понна дун басьтоно ӧвӧл, верало егит парламентариос. Таӵе чектонэн соос потыны малпало Кун Кенеше. Егитъёслэн парламентсы туннэ гужем шутэтскемзы бӧрсьы нырысетӥ сессиязы люкаськылӥз. Егитъёс пусъё: чектон кутэмын луиз ке, тросгес семьяос мурт нылпиосты доразы басьтозы. Мукетыз чектон быдэ вуымтэослэн гужем ужаменызы герӟаськемын. Егитъёслэн парламентсы соослы чаклам ужан ӧнеръёсын списокез паськытатыны куре. Али сое кылдытон бордын уж мынэ. Бӧрысь таиз ужкагаз но Кун Кенеше келямын луоз. Писпуэз быдтыны быгатӥсь кибы шараямын Завьял но Пичи Пурга ёросысь Яган лесничествоосысь нюлэсъёсын. Кибылэн нимыз уссурийской полиграф. Со тросэн ньылпуэз быдтэ, куасьтыны быгатэ мукет лысо писпуосты но. Кызьы сое шараяно, мукет ёросъёсысь тэльёсы медам кыӵе шуыса но кыӵе амалъёсын нюръяськоно, ӧнерчиос кенешизы туннэ. Вот жук, он как раз здесь. Уссурийский полиграф кибыез адӟыны но уг луы. Со туж пичи, 2-3 миллиметр пала, нош кышкытлык туж бадӟым кылдытыны быгатэ. Туж зол быдтэ. Нырысь быдтэ со пихтаез, так-то со ньылпулэн вредителез. Но тани, например, может быть, сыӵе но, что кормовой базаез пихтаен со быдтоз, ваньзэ куасьтоз, сэре со, кин тодэ, может перейти, например, кыз вылэ но. Соин тӥни со кышкыт. Кибы Завьял но Пичи Пурга ёросысь Яган лесничествоосын шараямын. Соин ик татчы дышетскон вылысь, быдэс шаерысь тэльын ужасьёс люкаськизы. Соослы валэктӥзы, кызьы сое шараяно, веразы быдтон амалъёс сярысь. Солэн адӟисько туж векчи-векчи пасьёсын, со ньылпу бордын адӟиське. Вайёсыз писпулэн гордэсь сыло, соос кыдёкысен адӟисько, горд, горд вайёс ньылпулэн. Вот со поражать каремын со вредителен. Кибы тросэн Красноярск, Кемерово, Томск, Новосибирск улосъёсын но Алтайын шараямын. Дорамы со туэ тулыс яке гужем вуиз, шуо ӧнерчиос. Нырысь чакламъёсъя, поездэн яке бадӟым автомашинаосын ваем вузэн ӵош. Перевозят какую-либо продукцию в обрешётке деревянной. Данная деревянная обрешётка могла быть заряжена, то есть она была не окорена, и всё, и то есть как бы вот под корой сидели данные карантинные объекты. Уссурийский полиграф каръяськем писпуэз палэнэ поттыны, гуртэ эстӥськыны яке вузаны шуыса уз луы. Полиграф со карантинный вид считается, соосты поттыны за пределы, например, очага, али тани кытын ми расположены, поттыны яра только карантинным сертификатом. Если поттӥськом ми сое без карантинного сертификата, кудӥз сётӥське управление Россельхознадзора, то уже предусматривает даже уголовную ответственность. Кибыез быдтон амал одӥг, писпулэсь сулзэ ньылдыса сутоно. Нош мукет тэльёсын медам аля шуыса, чакласа возёно. Та дырлы Уссурийский полиграфен 600 гектар пала тэль басьтэмын. Елена Егорова, Лена Стесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош муниципал кылдытэтъёсын вуоно арын инициативное бюджетирование проектэ пыриськон вылысь чектонъёссэс дасяло. Та арня пумозь улӥсьёсын кенешонъёс, паськыт пумиськонъёс радъясько на. Собере дыр сётэмын луоз ужкагазъёсты люканы, соосты ар пумозь кутозы. Тодады вайтом, туэ та программая 48 миллион манет висъямын вал. Кӧня коньдон сётӥськоз вуоно арын, али тодмо ӧвӧл на. Глазов ёросысь ваньмыз сямен гуртъёсын кенешонъёс ортчытэмын ини. Туннэ тодмо ини, чектосэ ваньмыз 11 муниципал кылдытэтъёс пыриськозы, угось пайдалыксэс адӟизы. Туэ ёросын та программая куинь чектосъёссы вормисе потӥзы, одӥгез соос пӧлысь Ураковское муниципал кылдытэт. Висъяськем уксёзылы татын ву сётон гумыоссэс вошъяны кутскизы. Бюджетысь субсидия басьтӥм 920 сюрс манет, ужъёслэн дунзы усёз 1 миллион 362 манет, нош Кочыш гуртын улӥсьёслэсь люкам 146 сюрс манет. Ужъёс мынозы, али ортчизы ини торги, быръемын подрядчик, куазь сётӥз ке, ӝоген кутскозы ужъёс. Куинь пӧртэм ужъёс малпамын: водобашняез воштом, каптажын, кытын ке ву басьтӥське, будказэ, корказэ воштом, ву гумыослэсь ог люкетсэ. Нош вуоно арын ортчоно Россия переписе Удмуртиын улӥсьёс Кун услуга ласянь портал пыр пыриськыны быгатозы. Та сяна, лыдъян-чотан ужез ортчытонын воштӥськонъёс уз луэ. Юанъёсы валэктонъёс сётэм но сое интернет пыр ик келям бере штрих-код вуоз. Чапак сое возьматоно луоз перепись ортчыку дорады вуэм муртлы. Калык творчествоя Россия юртысь ӧнерчиос нематериальной нимаськись кылёсбуръя электрон каталог кылдытон борды выльысь басьтӥськизы. Отчы Россиын улӥсь калыкъёслэн сям-йылолъёссы, кырӟанъёссы пырозы. Таӵе каталогъёссы тросаз улосъёсын вань ини, Удмуртиын со бордын ужа калык творчествоя юрт. Каталог 2012-тӥ арын кылдытэмын. Со дырысен отчы элькунын улӥсь калыкъёслэн сям-йылолъёсынызы видео но туспуктэмъёс уноен интыямын ни. Соос пӧлын удмуртъёслэн Герберзы, Йӧ келян, корка пырон но трос мукет йылолъёс. Кӧня ке дыр ортчыса, кылёсбуръя электрон каталоге, оло нош, али кылдӥсь шулдыръяськонъёс но пырозы. Яр ёросын Губифест, Кезын данъяло Пешникез, сьӧлтаос Узы-борыфест ортчыто. Нош Лудорвайысь музей гуртъёсты огазея, куинетӥ арзэ Гуртфест ортчытэ. Алнашын нош малпало Кокофест, куке ӧвӧл картовкалы сӥзем шулдыръяськон. Ортчоз со куарусён толэзе. Валтӥсь ужпумез Кокофестлэн — гурт ужъёсты данъян, картовкаез сӥлы карон. Делегациос возьматыны кулэ, ушъян кулэ пӧртэм сямен картошкаез, данъян картошкаез. Отын ик луозы милям конкурс частушек, картошка сярысь тоже, даже луоз со как аукцион на выбывание. Вот, собере кулинарный конкурс обязательно, мар можно ортчытыны, пӧраны картошкалэсь. Вот. Ну и, конечно, конкурс поделок из овощной фантазии. Удмурт кылын видеолекциосты кылдытонъя «Тубат» интернет-проект выль сезонын ужзэ мытэ Йӧскалык политикая министерстволэн юрттэмез улсын. «Тубат» чектос туэ кылдэм «Куара» огазеяськонлэн чектосэз луэ. Ми быгатӥмы бадӟым югыт студия арендоватьтыны. Собере камераос, азьло одӥг камера вылэ сниматьтӥськом вал, табере кык но, куинь но камерамы луоз. А куинетӥез но, со, малпасько, тужгес но умоез милям пӧрмоз. Тросгес адями мед лыдӟыны, учкыны но валаны лекциосты быгатоз шуыса, ми лекциосты берыктомы ӟуч но англи кылэ. Со сяна, видеолекциослэн кутскон заставказы воштӥськоз, пушсэ узырмытоз инфографика. Вераны кулэ, та дырлы егитъёсын ньыль уж кылдытэмын ни. Министерство юрттэм улсын лэсьтыны чакламын эшшо вить видеолекциос. Соосты лыдӟозы этнографъёс, историкъёс, филологъёс но мукет тодосчиос. Нырысетӥез выль уж дась луоз куарусён пумын. Лекци лыдӟись филологи тодосъя доктор, кылбурчи Алексей Арзамазов. Удмурт кылын тужгес кужмоез чеберлыко литература уж. Вожвылъяськон азьланьтӥське Удмуртиын. Туэ со куинетӥ ползэ радъяське. Номинациосын вормисьёсты коньдонэн кузьымъёс возьмало. Светлана Добрякова азьланьтоз. Тон конкурсэ ужаськод-а? Ага, тани, тани, тани. О, гожтэм. Юргис Алексеев гожтэм. Юргис Алексеев «Кизили» журналлэн редакторез, гожъяськись. Но та дырозь нокыӵе вожвылъяськонъёсы ужъёсме ӧй ыстылы, шуэ. «Кенеш» журналлэн но Ивор тодэтъя «Удмуртия» агентствоен валче ялэм конкурсазы пыриськыны мылкыд кариз аслыз дунъет басьтон вылысь. Мар меда шуозы асьме тодосчиос, критикъёс, шуом, тодмо писательёс, соослэсь дунъет басьтыны, ваньзэ огазеяны, кыӵе ке но валан кылдытыны, со вылэ пыкиськыса ини вамыштыны. Юргислэн ужез тросгес верослы тупа, вань отын фэнтезиез но, улонысь учырез но. Туэ вожвылъяськон кылем арын кадь ик сизьым номинациосъя мыноз: кузьмадёс, верос, кылбур-сюжет, пьеса, нылпи литература, литература тодосъя гожтос, удмуртысь ӟуч кылэ берыктэм уж. Та дырлы «Кенеш» журнал редакцие вуэмын 40 пала ужъёс. Но пичияк воштӥськонъёсмы вань. Шуом, тани нылпи литературая туннэ нунал понна одӥг гожтэт но ӧз на вуы. Озьы ик одӥг гожтэт но ӧз на вуы критика но литература тодос ужъёсъя. Озьыен, мукет номинациосъя шанссы бадӟымгес, шуом ни, тросгес адямиослы сётыны луоз. Но дыр вань ай, шуо редакциын тыршисьёс. Ужъёсты 10-тӥ шуркынмонозь возьмало. Кылем арын жюри ог 80 произведениосты эскероно луиз. Вормисьёсты коньдон кузьымен пусйизы. Туэ но усто произведение гожтӥсьёслы 15-ысен 30 сюрс манетозь уксё чакламын. Вожвылъяськонын нимо-дано гожъяськисьёс но, тэтэ карисьёс. Шаерамы но солэн палэназ улӥсьёс пыриськыны быгато. Одӥг гинэ курон: уж удмурт кылын гожтэмын мед луоз. Конкурс выль нимъёсты усьтэ, егитъёслы азинскыны юрттэ. Кылсярысь, кылем арын конкурсэ пыриськем егитъёслэсь ужъёссэс огазеяса, «Кенеш» журналлэсь нимысьтыз выпуссэ поттӥзы. Бичетэз «Будӥсь куараос» шуыса нимазы. Мед адӟиськоз егитъёслэн тыршемзы, ужамзы. И котькуд ар соос милемыз паймыто асьсэлэн быгатонлыкенызы, и ми тыршиськомы соосын кусып возьыны. Удмурт литератураез азинтон — «Кенеш» журналлэн валтӥсь ужпумез. Со понна ик со кылдытэмын вал 1926-тӥ арын. Кенешчиос туннэ но со ужпумез рос-прос быдэстыны тыршо. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын узыр вал туннэ нунал. Выльёсыныз ик тодматом огдышем дыре. Ӟеч улэ.